Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы эфирӧ позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс экран вылын. А талун Сыктывкарын лоӧ зэв ыджыд гаж, паныдасьлӧм, «Ми» Коми том войтырлӧн конференция, итоговӧй конференция. И такӧд йитӧдын ми талун корим Ксения Таскаеваӧс, Коми том войтырлӧн «Ми» котырӧн веськӧдлысьӧс вежысьӧс. Видза олан, Ксения. Видза олан, ставлы. Да. Ксения, талун 3 часын ёртасян керкаын лоӧ тіян конференция, но сӧмын конференция, сэні лоӧны и мукӧд пӧлӧс мероприятиеяс, и фотовыставка, и дерт жӧ, окота, наверно, казьтыштны, кыдзкӧ сувтлыны быд мероприятие вылын и висьтыштны, мый жӧ талун лоӧ ёртасян керкаын. Да, миян талун ыджыд гажлун, ыджыд отчёт и ыджыд корӧм став Коми том войтырлы, и Сыктывкарса том войтырлы, и став республикалы. Вот, ми дасьтысям конференция, и талун ми заводитам уджавны 3 часӧдз, квайт рытӧдз. Вот, 3 чассянь квайт рытӧдз, да. Со видза корам, миян лоас нёль юкӧн конференцияын, медводдза ми уджалам и презентуйтам выль бизнесменъяс, выль том коми бизнесменъяс, найӧ лоасны сёрнитны миянкӧд комиӧн, неуна рочӧн, но комиӧн. И найӧ кӧсйӧны висьталны миянлы найӧс уджтасъяс вылас, йылысь, да. Значит, мӧд юкӧн тайӧ фотовыставка восьтӧм. Медся тӧдчана, тайӧ мый, тайӧ выставка вуджӧдӧма куим кыв вылӧ, да, коми, роч да английскӧй. Тайӧ абу простӧй фотовыставка, а тайӧ дидактическӧй пособие став велӧдысьяслы. Коми, коді велӧдчӧ коми кыв, английскӧй кыв, значит, краеведение, да, этнография, позьӧ тадзи шуны. И коді ог вермы талун ветлыны миян дорӧ, ті верманныд тайӧ выставкасӧ, тайӧ стендъяссӧ аддзыны онлайн. И быд лун лыддьыны, тӧдны мыйкӧ выль юрторъяс чужан коми му йылысь. А тайӧ фотовыставкасӧ коді дасьтіс? Вот ті дасьтін, коді фотографируйтіс, коді вот авторъясыс тайӧ? Да, ме ведь ачым английский язык велӧдысь. Да, ме уджала искусствояс гимназияын, челядькӧд, хоть и неуна, но уджала. И ми заводитім уджавны, ми нин уджалам кык во. Дасьтысям, ми дасьтысям, неуна, шаг за шагом, позьӧ тадзи шуны. И ми гижим став текстъяс челядькӧд. Мый йылысь выставка? Уна пӧлӧс достопримечательности, мичлун, вӧр-ва, значит, архитектура, храмы, быт и этнография, да. Мый тайӧ, кыдзи ми корсим узкӧй темаяс, став темаяс вӧліма, ну, как бы, став челядьяс чукӧртісны, да, бӧрйисны темаяс, да, уна пӧлӧс темаяс. Рочӧн позьӧ шуны «место силы» или «повод для гордости», да. Мый медся нимкодясьӧ челядьӧс. Вот та йылысь найӧ миянлы висьталӧны. Висьталасны. Та артмӧ челядьлӧн уджъяс. Челядьлӧн, дзик челядьлӧн уджъяс. И снимайтӧма тайӧ республика пасьтала. А фото, текстъяс челядьлӧн уджъяс, да. А фотояс ми корсим, ми корим миянлы козьнавны фотояс профессиональнӧй фотографъяслӧн, а тадзи любительяслӧн, став республикаысь. И даже Москваысь, и Питерысь йӧз, и миян зэв уна бур партнёръяс, ме кӧсъя висьтавны налы ыджыд-ыджыд аттьӧ и муӧдз копыр, тайӧ Санкт-Петербургса шылада музей, Налимовская балалайка, найӧ козьналісны миянлы фото. Зэв мича, меным медся радейтана, ме чайта. Фото Налимовской балалаечка. Прима, значит, 1902 год, это личный экземпляр Андреева Василия Васильевича. Ну, меня поймут те, кто знает, что это такое. Просто, ну, эталон, вот так. Гӧгӧрвоана. И талун сійӧ выставкаыс воссьӧ, и сійӧ дыр кутас тэныд уджавны выставкаыс, или тайӧ ӧти лунӧн? Нет, кык-куим вежон. Да, кык-куим вежон, да, видза корам, да. Свободный вход. Донтӧм, но медся дона, но донтӧм, но медся дона. Но таысь кындзи, фотовыставка кындзи, ті шуинныд, найӧ локтасны предпринимательяс, коми предпринимательяс, найӧ кытысь йӧзыс тайӧ? Найӧ ӧні олӧны карын, но чужӧма став республикаысь, да, коді кытысь. Сёрнитӧны комиӧн, и талун миянкӧд лоас, миян лоас диалог, коми диалог. Неуна рочӧн, но в основном комиӧн. Тані эм и фотографъяс, и мичлун дизайнеръяс, и шоколадысь вӧчасьысьяс, да, и батюшка, коді кыӧ одежда, паськӧм, да, и коді юрсьӧ вӧчӧ, да, причёскаяс мича вӧчӧ, и шыладысьяс, кык представитель, да, шыладысьяс, да, коді велӧдӧны, кыдзи ворсны гитараӧн, гармошкаӧн, ну, ті тӧданныд, коді йылысь ме шуа. Ага. И найӧ мыйкӧ ассьыныс гусяторъяс висьталасны, мыйкӧ, гашкӧ, велӧдасны, да, ӧта-мӧдныскӧд лоӧ сэтшӧм бур, сэтшӧм диалог, профессиональный. Ага, вузавны миянлы мыйкӧ оз позь, тайӧ юӧрторъясӧн обмен. Миянлы колӧ тӧдмасьны ӧта-мӧдӧс, да, покупатель и предприниматель. Но тайӧ ставыс том йӧз. Том. Тайӧ ставыс том. Том предпринимательяс, том покупательяслы. Тадзи. Оз ло, значит, там, железнодорожный бизнес, строительный, там, муысь полезный ископаемый перйӧм. Да, кутшӧмкӧ ичӧт бизнес. Томъяслы, да, томъяслы, чик томъяслы. Да. Но дерт жӧ, лоӧ конференцияыс ачыс, но таысь кындзи нӧшта на лоӧны и мастер-классъяс, ме тӧда. Да. Ті... Мыйкӧ помланьысджык нин, да, мероприятие. Да, помланьыс. Коді радейтӧ йӧктыны, коді кӧсйӧ вӧдитны хоровод, хороводный йӧктӧмъяс, видза корам, потому что эм ыджыд проблема. Кӧні корсьны йӧзӧс, коді вермӧ йӧктыны, любой пауза, «Лямпиада» ли, open air, или что-нибудь там, «Василей», либӧ уна пӧлӧс... У нас «Луд» тоже есть. «Луд», Цильма, «Цилемская горка», уна пӧлӧс праздникъяс миян эм, и век колӧ йӧктыны, ӧта-мӧдӧс развлекайтны, вӧчны паськыд гаж, да, лӧсьыд, мича, гора. И вот ме зэв ёна кӧсъя, медым миян «МИ» союзын вӧлі этшӧм, как сказать, группа, ударный группа, кодлы позьӧ звонитны: йӧз миян, ёртъяс, донаяс, волӧй, заводитам йӧктыны, отсасям мыйкӧ нуӧдны, кутшӧмкӧ фестиваль, вот, мича паськӧмӧн, костюмъясӧн, гармошкаӧн, некутшӧм проблема абу организуйтны, вот став тайӧ мед артмас мича гажъяс, да. Мастер-классыс лоӧ сӧмын йӧктӧм кузя или нӧшта мыйкӧ лоӧ? Хороводные танцы. Хороводные танцы. Сы вӧсна миян эм ӧти час. Да, оз позь уна информация, уна юӧртор, как сказать, чукӧртны ӧти час, да, но миянлы колӧ тӧдмасьны, да, аддзыны ӧта-мӧдӧс, и бара выльысь репетируйтны, да, костюмъяс, как сказать, чукӧртны и лоны дасьӧсь, медым йӧктыны и отсасьны миян партнёръяслы нуӧдны крутой фестивальяс. Да, да, быттьӧкӧ лоӧ, что медводдза воськов, да, и талун кӧ артмас тіян тайӧ мастер-классыс, да, и водзӧ вылӧ сэсся позяс нин кытчӧкӧ ыджыдджык. Вот водзӧ вылӧ, ключевое слово, да. Но нӧшта на лоӧ и медся шӧрыс, шӧр туйвизьыс, сійӧ конференция, ачыс конференцияыс лоӧ, да. Кутшӧм том йӧз талун пырӧдчӧны «МИ» котырӧ? Кутшӧм ті, кыдзи ті уджаланныд вузъяскӧд, мукӧд пӧлӧс велӧдчан организацияяскӧд, гашкӧ, школьникъяскӧд, кодъяс локтӧны тіян дорӧ талун? Да, миянлы зэв сьӧкыда чукӧртны том йӧзыс, сы вӧсна мый зэв уна пӧлӧс событие, мероприятие, быд лун кодкӧ мыйкӧ нуӧдӧ, кытчӧкӧ корӧ, видза корӧ, виччысьӧ, да. Очень жӧ зэв уна йӧз, особенно том йӧз, найӧ мудзӧны даже, позьӧ шуны, мудзӧны. Найӧ корсьӧны медся югыд, яр югыд событиеяс. И как бы ми гижам, ми уджалам искусство велӧдчанінъяскӧд, да, школьникъяскӧд. Ми уджалам Сыктывкарский университет, педагогический колледж имени Куратова, колледж искусств, колледж культуры, да, Академия госслужбы, миян опорный вуз СГУ-кӧд. Вот, Центр коми культуры, Дом дружбы народов, КДЦ «Октябрь», ФУКЦ РФ, став библиотекаяс, Национальный, Маршака, Юношка, да, став организацияын ми уджалам и ёртӧсям накӧд, и корам налӧн активъяс, и миян эм том йӧз, коді выльысь пырӧны неважӧн организацияӧ, и эм важся. Костяк сэтшӧм, да. Пӧрысь нин, пӧрысьяс, да. Коді тӧдӧны став схемаяс, кыдзи ми вӧчам, кыдзи колана, кыдзи традиция серти колӧ, да, вӧчны став событиеяс, да. Но эм этшӧм задача выльмӧдны, выльмӧдны форматъяс. И вот важся конференция, том коми войтырлӧн «МИ» конференцияяс кыдзи вӧлӧма, мандатӧн голосуйтӧны, президиум пукалӧ. Вот ми веськӧдлам Светлана Макаровакӧд куим во нин. Том йӧз корӧны мыйкӧ вежны. И миянлы колӧ на вежсьыны асьнытӧ. И кутшӧмкӧ выль формаяс используйтны, да, привлекайтны. Вот мастер-классъяс. Вроде кодкӧ шуӧ: а, развлекаются, гажӧны, а я, да, серпасалӧны, но-но, йӧктӧны, но-но. Но медым том йӧзыс ӧні мыйӧнкӧ заинтересуйтны, ми должнӧйӧсь выльмӧдны форматъяс, да, выльмӧдны форматъяс. Гӧгӧрвоана, проектъяс йылысь ми на ӧні сёрнитам сёрӧнджык, а ӧні ещӧ ӧткӧсйӧ юалны, миян жӧ висьтавны, мый «Ми» котырыс 91-ӧд воын вӧлі котыртӧма. И сылы таво тыра, артмӧ, 32 во нин. Да. 32 во нин тайӧ. Кымын сы пыр том йӧз мунісны, да, ӧні вот коді медводдза лыдас вӧліны том йӧзыс, найӧ ӧні верстьӧ йӧзны, найӧ уже... Да, да, да. Став миян важ активлӧн ӧні эм челядь. Ӧтик али кык кага, и став ми мамъяс нин. И ми ачым, колӧ шуны, мый ми, вот, локтан во лоас менам и Светлана Макаровалӧн нёльӧд во, кыдзи ми уджалам веськӧдлысьясӧн союзын. И ме чайта, ми должнӧйӧсь, как сказать, миян места вылӧ, местаяс вылӧ корсьны выль том лидеръясӧс. И миян медся шӧрин мог, да, медся шӧр задача быдтыны, конечно, я, быдтыны, корны, корсьны этшӧм йӧзӧс, коді вермӧны кыпӧдны организация, сійӧс, тайӧ организациясӧ кутны, ёна кутны, сы вӧсна мый быдтыны актив сьӧкыда ӧні, сьӧкыда. Став студентъяс уджалӧны кӧнкӧ, медым овны-вывны лӧсьыда. Да, кадыс оз тырмы. И тіян ӧні артмӧ шӧр могыс аддзыны аслыныд бур сэтшӧм замена, позьӧ шуны рочӧн. Да. Давай. Талунсянь объявляйтам конкурс официальнӧ. Видза корам, коді кӧсйӧ. Став университетъясын, став академияясын эм том йӧз, амбициознӧй, коді кӧсйӧны быдтыны асьтӧ, лоны начальникӧн. Это, тайӧ зэв сьӧкыд удж. Реально, зэв сьӧкыд удж. И должен, этшӧм морт должнӧй лоны, а лучше кык ёрт али куим, да, команда, команда. Сы вӧсна мый ӧтнас, кор тэ ӧтнас, он вермы... Оз позь уджавны талун. Хоть и Дом дружбы отсалӧ, хоть и Министерство национальной политики, муӧдз копыр, миянлы век и сьӧм сетӧ субсидия серти. И отсалӧ советъясӧн, и транспортӧн, и век миянкӧд сёрнитӧ советъясӧн, ми советъясӧн ми ӧта-мӧдыс отсасям. Вот, но уджавны ӧтнас оз позь. Да, оз позь, колӧ командаӧн. Да. Да, удж йылысь ми сёрнитам реклама бӧрын, ӧні лоӧ миян неыджыд реклама. А реклама бӧрын кутам сёрнитны, наверное, тіян проектъяс йылысь, мый тайӧ вонас тіян петіс, ме тӧда, тіян зэв уна проект вӧлі. Ой, да. Да, ӧні лоӧ реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, ми водзӧ нуӧдам сёрни Ксения Таскаевакӧд. А, Ксения, вот воыс коли, да, тайӧ вонас тіян вӧлі зэв уна проект вӧчӧма, «Ми» котырлӧн. Ме тӧда, мый унджыксӧ проектсӧ вӧчинныд ті грантӧвӧй сьӧм вылӧ. Да. Тайӧ грантъяссӧ ті гижинныд, перйинныд сьӧмсӧ, и дерт жӧ коліс ставсӧ бура вӧчны торъя кадӧдз, да, сійӧ мед. Грантъяс, кутшӧм грантъяс вылӧ ті уджаланныд? Миян лоас кык грант, фонд, Президентский фонд культурных инициатив, миянӧс, как сказать, миянлы отсасис и вайис сьӧм, 3 миллион шайт, 3 миллион шайт, зэв ыджыд сьӧм, да. Зэв уна отчёт, быд тӧлысьнас, быд вонас, знаем, но и результаты, конечно, кор тэнад эм хороший ресурс, бур ресурс, надёжный, надёжный партнёръяс, креативный том йӧз, конечно, и результат вообще лючки. Сы вӧсна мый таво ми гижим 70 выль коми, 70 гӧгӧр выль коми сьыланкывъяс, тайӧ дзик альбомъяс. Вот, и презентация вӧлі Национальнӧй библиотекаын. Вот, и тайӧ работа ещӧ абу помалӧма. Да, эмӧсь на йӧз, кодъяс кутасны сьывны, эмӧсь сьыланкывъяс. Да, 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 зэв уна и зіля уджалӧны миян том шылада гижысьяс, том сьылысьяс. И кыдзи Света Макарова шуӧ, ме кӧсъя кольны кок туй след, да, коми то, ӧнія коми культураын. И ме чайта, мый тані позьӧ шу, вот ӧні позьӧ шуны, мый татшӧм кок туй, ну, культурный, скажем так, да, вот в кавычках кок туй, ӧні уже эм. Эм нин, да. Эм нин, да, сы вӧсна мый ми вежсям быд вонас, коді кагаӧс быдтӧ, коді кытчӧкӧ мӧд местаясӧ, инъясӧ, ну, ветлӧ-мунӧ. А шылад олӧ тані, сы вӧсна мый коми том йӧз кылӧны быд лун плеерӧн, контактӧн, телефонӧн. Да, да, да. А тайӧ да аудиоформат, аудиосьыланкывъяс. Но ме тӧда, тіян бӧръя сэтшӧм ыджыд проект, коді петіс тіян видеоформатын, сійӧ «Гажа вой» проект. Да. А «Гажа вой» проектысь миян эм неыджыд юкӧн, ме кора режиссёрӧс пуктыны тайӧ юкӧн, видзӧдыштам вай, мый сэтшӧм жӧ тайӧ проект. Кодӧс кора. Миян тӧдан позьӧ тадзи, позьӧ тадзи. Стартовая рулетка тадзи. Оп, оп, код вылас сувтас, сійӧ сьылас, да? Давайте, лоӧ стартовая рулетка, ме тэнӧ бергӧдла. Давай. Ӧти, кык, куим, нёль, вит, квайт, сизим, кӧкъямыс, ӧкмыс, дас. Дас, дас, дас. Но сідзкӧ, Кывзам! Яна Сажина! Ставӧн йӧктам. Тайӧ как раз татара-коми кыв вылын. Да, со видзӧдім Янаӧс. Ой, я прямо заслушалась. И... Да, Яна тайӧ миян тоже зэв дыр вӧлі веськӧдлысьӧн «Ми» котырын. Да, и вот тайӧ проектыс «Гажа вой», тайӧ кымын татшӧмыс нин вӧлі эськӧ аддзысьлӧмыс, рытыс «Гажа войыс»? Кык, наверно. Сьӧкыда шуны, сы вӧсна мый ми зэв зіля уджалам, и съёмка босьтіс зэв уна вын, и кад, и ресурс, но вот ті верманныд татшӧм видеояс корсьны интернетын, и видзӧдны бара и бара, сы вӧсна мый ми корсям просмотръяс, сердечкӧяс, сьӧлӧмъяс пуктӧй миянлы, да. Да, некымын серия эм, и дасьӧсь, и ті верманныд быд лун видзӧдны. Тайӧ шоу, ӧнія кадӧ шоу медся топ, скажем так, медся популярнӧй, медся колана жанр. Сійӧ олӧ ас олӧмын интернетын, и корам комментарийяс кольны, мый тіянлы, став аддзысьяслы кажитчӧ, а мый оз кажитчы, мый ті кӧсъянныд, сы вӧсна мый ми век корсям, да, мониторинг вӧчам, мый медся интереснӧй, да, мый колӧ миян том йӧзлы. Ну да, татшӧм форматыс, наверно, миян эз на вӧв Комиын, тадзи выль формат, да. Выль шоу, выль шоу. Ті уна выльтор вӧчанныд, уна выльтор петкӧдланныд, кыдзкӧ, тӧда мый, уналы тайӧ кажитчӧ, но эмӧсь абу-ӧ критикъяс. Вот ӧні тайӧ шуӧны хейтеръяс, да? Вот сэтшӧм йӧзыс эмӧсь жӧ, кодъяс хулитӧны тіянлысь уджнытӧ, «Ми»-лысь. Вот ме помнита ӧні вот бура вӧлі стендап-шоу, октябрь, КДЦ «Октябрьын». И шмонитӧны, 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 а кодкӧ ме дорӧ пукалӧ этшӧм из чужӧма, да. Ме думайта, мый тайӧ, сералам, пукалам. Шойччан лун миян пӧшти, гаж лун. Ой, пошлӧя, шуӧ, шмонитӧны, пошлӧя. Ой, я, да. Ну, и как бы том йӧз висьталӧны быд лунся олӧм йылысь. Сы вӧсна мый став темаяс ми кӧні корам. Ми корам гӧгӧр, миян гӧгӧр, да, миян, кӧсъя шуны английскӧйӧн, everyday life, а комиӧн ӧнія кадын, да, быд лун, да, мый миянӧс майшасьӧ зэв ёна сьӧлӧм шӧрысь, да, кор миян сям пузьӧ, вир пузьӧ, ми мыйкӧ корсям, миянлы колӧ кытыськӧ вдохновение босьтны. Вот. Проектыс тіян зэв уна. Ми талун, дерт, ӧти передачаын став проектсӧ петкӧдлыны, став проект йылысь сёрнитны ог вермӧй. Но миян, ме тӧда, «Ми» котырлӧн эм нӧшта зэв ыджыд сэтшӧм, рочӧн кӧ шуны, пласт, зэв ыджыд проект, «Шуда котыр» шусьӧ. Тайӧ проектыс, сэні бать-мам, кодъяс сёрнитӧны комиӧн асланыс челядькӧд, но челядьыс билингвъяс, да, семьяын сёрнитӧны комиӧн, кытӧнкӧ садъясын да школаясын рочӧн. И вот тайӧ проект йылысь тоже снимайтӧны роликъяс пыр, сэтшӧм активистъясыс да миян. И ми вот тӧв коллялӧм, вӧлі налӧн бӧръя, наверно, сэтшӧм ыджыд мероприятие. И вот ми сэтысь тоже вӧчим неыджыд ролик аддзим, и режиссёрӧс кора пуктыны петкӧдлыны тайӧ роликсӧ «Шуда котырлысь». Give it to me like. Give it to me like. Вольнӧйяс. Ыджыдъясыс лоӧны санитаръяс. I love you. Да, со видзӧдім челядь, кыдзи ворсӧны, сёрнитӧны, но коми сёрнисӧ, дерт, эг ёна кылӧй, но ёнджыка со ворсӧмъястӧн. Тэнад, Ксения, аслад тоже ведь кык челядь, татчӧ пырӧдчан он «Шуда котырас» или эн на видлы? Колӧ шуны, муӧдз копыр и зэв ыджыд аттьӧ Михайлова Анастасиялы. Ме помнита татшӧм лун, кор сійӧ гижис миян ыджыд чатӧ «Шуда котыр». Вай заводитам вӧчны эфиръяс специалистъяскӧд, кыдз быдтыны коми челядьӧс или билингваясӧс, кыдз вӧчны гортса урокъяс, кыдз кутшӧм практика нуӧдны, медым кага заводитас сёрнитны комиӧн лӧсьыда, конфликтъястӧг, внутренний конфликтъястӧг. Вот, и быд вежон сійӧ сылӧн отсасьысьяскӧд нуӧдӧ эфиръяс Маршаковка библиотекаысь, ну вот, колян эфиръяс вӧлӧма тані. Но ми вежам местаяс, инъяс, кытысь эфиртӧ паськӧдны. Кытысь позьӧ петны, да, кытысь позьӧ петны интернет эфир. И ми видзӧдам тайӧ передачаяс, и ми аддзам, что мый йӧз видзӧдӧны, юалӧны зэв уна, юалӧмъяс гижӧны, мый, коді, да, кыдз вӧчны, советъяс корӧны. Вот, Анастасия Михайлова и Виктория Агарковакӧд, да, найӧ уджалӧны, налӧн творческий тандем, и найӧ чужӧны зэв мича передачаяс, найӧ умничкаяс, золото мешок. Тіян тоже «Ми котырӧ» пырӧдчӧны. Тайӧ вот «Шуда котырас» унджыкыс, дерт, том мамъяс, да, и позьӧ шуны, сійӧ ставныслы, том мамъяслы позьӧ пырӧдчыны «Ми котырӧ». Да. Не сӧмын активистъяслы. Сы вӧсна мый позьӧ уна пинясьны учёнӧйяскӧд, велӧдысьяскӧд, мыйла сьӧкыда велӧдчыны челядьӧс комиӧн сёрнитны, пыдди пуктыны коми мусӧ, ас семьятӧ, а кыдзи учёнӧй, кутшӧмкӧ посторонний морт, абу тӧдчана, абу, может быть, и пыдди пуктана челядьлы. Коді сійӧ? Велӧдысь. Тоже статус усьӧ нин, зэв сьӧкыда работать ӧнія том йӧзкӧд, зэв сьӧкыда, вот, авторитет босьтны. Вот, найӧ кӧсйӧны айфон, интернет помтӧм-дортӧм, а вот, сьӧм кошелёк, мешок. И аддзысьлытӧдз, как говорится, да, очень самостоятельные. Вот, а коді велӧдӧ? Мам, бать, ыджыд мам, пӧч, пӧль, ыджыд бать, рӧдвуж, семьяысь. Вот меным убеждениеӧн, только семьяын, только вот рӧдвужъяс дорын, вужъяс дорын, чоя-вока котырын позьӧ сёрнитны вольнӧя и босьтны паськыд кывкуд, и асьтӧ развивайтны, да, медым лоны коми мортӧн осознанно, как этническая самоидентификация, вот это, тайӧ семьяысь, котырысь, родной чужан котырысь. Школаын только грамматика, теория, как шлифовать алмаз. Школа вермас. Высшей школа вермас, как бы, да, уже дасьтыны специалистъясӧс, велӧдысьясӧс, учёнӧй, корсьысьяс, а вот котырысь, чужан котырысь, мунӧ вот этшӧм помтӧм вын, да, и радейтӧм лун, кор челядь дасьӧсь, и найӧ дасьӧсь уджавны коми кывйӧн, и комиӧн сёрнитны быд лун, быд лунся олӧмын, да. Да, и тайӧ челядьыс, кодъяс ветлӧдлӧны тайӧ «Шуда котырас», кадыс коляс, и тіян «Ми котырӧ» локтасны, сідз-ӧ, Ксения, да? Да. Зэв ыджыд аттьӧ, мый, Ксения, мый волін талун, аддзинныд кад, ме тӧда, тіян талун луныс зэв сэтшӧм насыщеннӧй, колӧ ӧні тіянлы котӧртны сэсся ёртасян керка, куим часын заводитчас конференция, и зэв дженьыдика кор вай видзӧдысьяссӧ, телевизор видзӧдысьяссӧ, мед найӧ воласны. Видза корам, донаяс. Миян эм зэв уна места, ин, да, Дом дружбы народов, Ленина, 74. Куим чассянь, с 3 часов, квайт часӧдз. Мастер-классъяс, фотовыставка, том предпринимательяс, том бизнесменъяс. Вот. И конференция, ми тіянкӧд сёрнитыштам результатъяс, миян удж результатъяс йылысь. Волӧй. Лоас, чайта да, лоас зэв гажа и насыщеннӧй сэтшӧм тайӧ куим час. Зэв ыджыд аттьӧ, Ксения, мый волінныд. Тіянлы ещӧ спасибо. Да. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя казьтыштны, мый талун миян студияӧ воліс Ксения Таскаева, «Ми» том коми войтырлӧн организацияӧн веськӧдлысьӧс вежысь, а ме тіянлы сиа бура коллявны шойччан лунъяс, став бурсӧ.